الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل على عبد الكتاب ولم يجعل له عوجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في آية الأخرى: إلى ربك منتهاها. صدق الله العظيم. Mae maki' nakimassing sukkuru' tamattappu mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karaeng yang sareki umuru' mala'bu, cenggere' magassing, na ri anne saatka akkulleki hadir laksanakangi parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, khususna ikatte bubura'nea yang telah balik, iami antu sambayang Jumaka. Sallam siagang pappakasalama' tulu tena nile'ba' takkaluppa angkirimkangi Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iami antu Na'bia le'baka niutusu' ri tompo'na anne linoa, yang menyempurnakan sikontu risalah kenabian dan kerasulan ia le'baka nautusu' Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri sebelumna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, naerokang ngerangangki se're mukaddimah yareka judul khutbah anne alloa, iami antu sumpaeng ri sabdana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Ibnu Umar, di mana Ibnu Umar pernah berkata, "Bainama nahnu julusin indan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Nanang rettungku accidong-cidong ri rampi'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam siagang sahabatna, iami antu istala'a alaina, nia' ambattui Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iami antu bubura'ne, sanna' ga'gana, bajunna baju kebo', sanna' tangkasa'na, u'na, iami antu sanna' le'lenna. Kemudian laki-laki ini tidak seperti iami antu battu ri battu lerea, tidak nampak seperti dalam keadaan sapar. Kemudian accidong ri dallekanna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nampa napabattu kulantu'na mange ri kulantu'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian anne limanna sumpae napadongko' rateanna sumpae bongganna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nampa akkuta'nang mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Akhbirni anil Islam." Pauang anjo, ya Muhammad, apa anjo nikana Islam? Iya, jari iaminne sumpae ri haddeseka masalah rukunna, rokkonna Islamnga. Iaminne sumpae haddese awal mula nassulu' iamintu haddese rokkonna nikana Islam. Jari rettunna kuta'nang inne bubura'nea, apa sumpae nangkanamo Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-Islam an tashhadu an la ilaha illallah, bahwa aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah, wa anni Rasulullah." Nasaba' inne Rasulullah yang mengatakan seperti itu, makanya dia mengatakan, "Wa anni Rasulullah." Siagang inakke sumpae iamintu Na'bita, yareka Na'bi aleka le'baka nautusu' Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. "Wa tuqimas shalah," angngentengang sambayang. "Wa tasumu Ramadan," iamintu appuasai taua punna bulang Rumallang. "Wa tahijjul baiti," "wa tu'tiyaz zakah," kemudian mengeluarkan zakat. Appassuluki tau sakka, iami antu ri bulang Rumallanga, yareka punna biringmo tau lappasa, kemudian, "Wa tahijjul baiti in istata'a ilaihi sabila." Kemudian yang terakhir, yang kelima, adalah melaksanakan haji bagi orang yang mampu. Jari inne sumpaeng sabdana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususnya yang kelima adalah melaksanakan haji, yareka mange ri butta Makkah ri malanynyinna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ri sesena tau niaka mampu. Jari inne sumpaeng khusus ri rukkung makalima, hanya bagi orang-orang yang mampu. Nasaba' memang, terutama ikatte punna ri Indonesia, lere injo sumpaeng butta Makkah, kemudian sanna' ka'jala'na. Makanya bagi orang-orang yang mampu saja yang dikatakan untuk melaksanakan haji. Jari punna misalna sedangkan anu ninrang, punna doe' laninrang sumpaeng lanipake mae ri butta Makkah, itu tidak dianjurkan. Punna doe' laninrang, diinrang secara halal, punna nia' angkana tau sari'battanta angkana, "Kupinrangiko doe', mae mako ri Makkah, battupako nanubayaraki," itu tidak dianjurkan. Apalagi punna langnginrangi sumpaeng taua ri banga. Doe' riba itu sangat-sangat tidak dianjurkan. Nikana tommo sumpaeng salla' battu nai', "Labbaik Allahumma labbaik." Nakanamo Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "La labbaik, tena nakutarimai." Makanya dikhususkan bagi orang-orang yang mampu. Ayami nasumpaeng pertanyaanna sumpaeng bura'nea yang pertama. Kemudian pertanyaan yang kedua, iami antu sumpaeng ri wattunna najawabmo Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakanamo anne sumpaeng bura'nea, "Sadaqta ya Rasulullah." "Benar engkau ya Rasulullah." Apa nangkanamo sumpaeng Umar? "Fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu." Nakua, "Inai sebenarna inne tiba-tiba bura'ne battu kuta'nang ri Nabita, ia kuta'nang nampa ia ampannabai." Nakanamo sumpaeng Umar bin Khattab, nakana, "Inai kira-kira siagang sahabatna sumpaeng Rasulullah yang ada di situ?" Ya, herangi sumpaeng sahabatna Nabita siagang Umar dan lain sebagainya. Kemudian pertanyaan yang kedua anne sumpaeng bura'nea, nakana, "Akhbirni anil iman." Pauang tonga anjo sumpaeng, "Ya Rasulullah, apa anjo nikana iman?" Ya, jaminna rukkonna, haddese'na rukkonna nikana iman. Apamo sumpaeng nangkana Nabita, "Antu'mina billah," antu beriman mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "wa malaikatihi," mae ri malaekatnya, "wa kutubihi," mange ri kitab-kitab ia le'baka napanaung, Al-Quran, kemudian Taurat dan lain sebagainya yang sebelumnya, Injil, kemudian wa rusulihi, kepada rasulnya, kemudian wal yaumil akhir, kemudian beriman kepada hari akhir, wa qadarihi khairihi wa syarrihi, kemudian kita percaya kepada takdir Allah yang baik dengan takdir yang buruk. Jari, masalah takdir inne parallu sumpaeng nipercayang kanaya punna nia' anu baji' nasareang Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kipercayangki anjo taka'dere' battu ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting tena nasike'de'-ke'de' kisalahkangi takdirna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kamma angkana secara sadar sumpaeng kana nisseng kana Bantimurung ri dallekanta, nampa allumpaki naung, nampa nikana, "Takdirna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala nakke ma'bung naung." Padahal nangkicinija sumpaeng kana punna a'dakka mae jo ri Bantimurung pasti ma'bunga naung. Nampa nikana takdir. Itu adalah pilihan. Ya, jari injo pilihan sumpaeng injo nakamma teai taka'dere' injia. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, kemudian pertanyaan yang ketiga, inne sumpaeng bura'nea nakana, "Akhbirni anil ihsan." Ya Rasulullah, pauang tonga anjo sumpaeng apa nikana ihsan? Apa anjo sumpaeng nikana ihsan? Jari najawabmi Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tara, fa in lam takun tara, fa innahu yarak." Nakana, "Punna niakko nyomba mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, seakan-akan niakko nciniki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala." Jari artina punna niakki nyomba yareka beribadah mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, seakan-akan niakki nciniki Karaeng Ta'ala. Jari injomi sumpaeng nikana ihsan. Ihsan level tingginne, punna nia' maki nyomba mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, assambayangki sumpaeng, seakan-akan niakki hadir Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri dallekanta. Jari punna niakki sumpai iami antu allaksanakang peribadatan, allaksanakang sumpai iami antu kabajikang mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, seakan-akan niakki tulu nacini' Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah akan melaksanakan tulu nia' maki antu anggaukang-gaukang baji'. Nasaba' malla' maki antu iami antu anggaukang-gaukang sala. Nasaba' tulu niakki merasa nacini' Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kammami sumpai iamintu pejabat, iami antu tenamo nakkorupsi. Seandainya seakan-akan tulu niakki merasa tulu nia' niawasi ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kammayami sumpaeng tenamo palukka' dan lain sebagainya, seandainya injo taua tulu niakki sadar angkanaya tulu niakki niawasi ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. "Fa illam takun tara, fa innahu yarak." Tetapi punna tena nukkulle ri posisi injo angkana seakan-akan nuciniki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, punna niakko beribadah, yakinlah bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melihat kita. Jari anne sumpai ihsan level rendah minjia. Punna seakan-akan kana ri lalang kehidupanta anne, tulu niakki sumpai iamintu nawasi Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jari kammami sumpaeng tukang, punna tulu niakki sumpai merasa angkana niakki niawasi, tulu niakki bosna ngawasi, tantu yareka tulu niakki nicini' ri bosna, Tantu sumpaeng seriuski tukang anjama, tetapi punna tena niperhatikangi, tena tonna serius. Jadi seharusnya kita beribadah seperti ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seakan-akan punna tena nakimampu merasa anciniki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakinlah bahwa kita akan selalu dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, kemudian pertanyaan yang keempat, nia'mi isseng kuta'nang anne bu'bura'nea, nakana mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "متى الساعة؟" Apanna anjo sumpaeng kira-kira naterjadi anjo nikanaya kiamat, ya Rasulullah? Apanna nakiamat? Tanggala sikura, bulang sikura, allo apa? Tetapi apa nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "ما المسؤول عنها بأعلم من السائل." Injo sumpaeng tau nikuta'nanga tena naissengi, nasaba' tau kuta'nanga lebih naissengi. Lebih naissengi tau kuta'nanga daripada tau nikuta'nanga, nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari jujurki sumpaeng Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana tena naissengi sumpaeng nikanaya tanda-tanda, tena naissengi sumpaeng kapan terjadinya yang namanya kiamat. "إلى ربك منتهاها," hanya Allah lah yang mengetahui tentang kejadian daripada tentang kiamat. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, jari punna nia' sumpaeng prediksi-prediksi angkanaya la terjadi nikanaya kiamat sumpaeng iami antu, angkana tanggala' sikamunjo dan lain sebagainya, itu wajib kita tidak percaya. Manna inai, manna inai punna nia' angkana la kiamatki bulang sikamma anne, taung sikamma anjo, wajib kita tidak percaya. Nasaba' Nabita saja yang diberikan pengetahuan melalui wahyu, itu tidak mengetahui tentang terjadinya hari kiamat. Jari apa sumpaeng nakana bu'bura'nea, "Punna kamma anjo ya Rasulullah, أخبرني عن أماراتها." Iami antu beritahu kepada saya tanda-tandanya kiamat itu. Jari apa nangkana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanda-tandana anjo kiamatka sumpae, punna nia'mo sumpae iami antu yang melahirkan tuannya. Jari kammami sumpae amma'-amma' yang melahirkan tuannya, jaimi sumpae kamma-kammanne. Nasaba' jaimi tau iami antu ana'-ana' nipelihara ri tau toana, lompo nai' nasuro sipelihara iamintu ma'na cucunna dan lain sebagainya. Kemudian punna nia'mo sumpae pemimpin-pemimpin yang miskin, iami antu menjadi, punna nia'mo tu kasi-asi menjadi pemimpin-pemimpin manusia, itu juga tanda-tanda. Kemudian punna nia'mo sumpaeng pengembala, pakalawaki yang bisa membangun gedung-gedung yang tinggi. Kammaminjo sumpaeng ri Arab Saudi, nasaba' injo assala'na Arab Saudia, iamintu pakalawakiji. Assala'na anne Raja, Raja Salman ri Arab Saudi itu pakalawaki. Nene' moyanna anjo sumpae iami antu pakalawaki jore', sialleang nisaremi kekuasaan jore', sialleang anjari rajami berketurunan sampai sekarang. Bagaimana orang-orang miskin itu, yareka pakalawaki itu membangun gedung-gedung yang tinggi? Nasaba' kicini'mi tau battua ri Makkah, antikamma sumpaeng tinggina gedung-gedunga ri Makkah. Tikamma sumpaeng gedunna, terutama injo nikanaya injo jamnga jore'. Ri Makkah teai samaraka tinggina. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, kemudian ri wattunna sumpae le'ba' makkuta'nang kammanya bu'bura'nea, a'lampami injo mange. A'lampami injo mange, nangkanamo Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Umar, ondang injo sumpae bu'bura'nea. Masa iaji lakkuta'nang nampa ikatte tena nikuta'nang, ngallei ondang." Siallanna nakanamo niondammi ri Umar, nakana, "Tenamo kuciniki ya Rasulullah, angkana lampaki maemi." Ya, tenamo kuciniki lampaki maemi sumpae injo bu'bura'nea. Nasaba' injo ri Makkah riolo, iami antu ri Masjidil Haram, tenapa napadat injo bangunanga. Punna misalna kamma-kamma anne na'lampa injo mange, bisa saja dia sembunyi di balik bangunan. Tetapi injo riolo tenapa bangunan, kosong-kosong injo mae nasaba' padang pasir, nainne Umar bin Khattab tenamo naciniki injo bu'bura'nea. Nampa anne Umar bin Khattab tau teai samaraka lompona. Punna naiki ri jarang tinggia, akkaloroki injo mae sumpae bate bangkenna, iami antu akkaloroki ri padang pasirika injo sumpae bate bangkenna Rasulullah punna naiki sumpae ri jarang lompoa. Kaminang kabeta tinggina injo sumpaeng Umar bin Khattab, natena sumpaeng nanaciniki, kana lampaki mae injo bu'bura'nea. Apamo nangkana sumpaeng Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sesungguhnya itu adalah Jibril, ya Umar." Jibril injo sumpaeng battu mae angngajariki iami antu tentang agama. "أتاكم يعلمكم دينكم." Naajari sumpaeng taua iami antu isina agamaya. Jari ternyata isina agamaya injo sumpaeng appaki. Pertama, sumpaeng kana Islam, iman, ihsan, dan pengetahuan tentang hari kiamat. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم.